Din. Mabâ'ân, Wi. Apa, Wi? Tao ya, ojhân bâlon kok. Apa? Tadâ' roko', Wi. Hah? Tadâ' roko'. Molo laèp malolo, Wi. Ta' iyâ, Kè. Tadâ' pèssè, Kè, sè mellèa, Kè. Dhina sepeda ganteng, mellè roko' ta' kellar. Torot la, kan kok. Ma' burung gândhânna? Apa, Kè? Iyâ. Ma' burung gândhânna bân? Kok andi' masalah. Boh, ma' ta' bhâreng dâ' iyâ. Apa dhina bân jiyâ? Kok dâ' iyâ, lebur ka binè' engko', kèng sè binè' rè ta' endâ', Kè, dâ' remma rèya. Engko' laèn, laèn cerita. Dâ' remma dhina bâ'en? Engko' è ra orèng, ya. Arapa ma' sampè' iyâ ra? Biasa, kan bhâjing rè dâ' iyâ, Kè. Ah, bâ'en lolo, Bon. Akhèr engko' nyarè dhukon kiya, kok andi' ano bisa. Can tang kanca bhudhu. Nyaman dâ' iyâ kèra dhukon jiyâ. Iyâ, mon nyènang nyaman, Wi. Nyaman dâ' remma? Iyâ, mon setiap aparlo ano dia pasti ano, apa ro? Bisa. Bisa dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ayo entar, mayu marè. Mayu kèra nyaman, ah. Iyâ, mayu marè na. Iyâ. Terus lu. Apa, Wi? Entar ka dhukon rè sè ngajhâr. Sabbhina la patennang kan. Bâ'en harus tennang. Enjâ', kok bân. Iyâ, tennang, tennang. Iyâ. Iyâ, patennang. Dâ' pa' kades, Pak, kok ta' lèngaan dâ' iyâ. Pamarè roko' jiyâ, apa can kok la, apa can Iyâ, bos, iyâ rè. Iyâ. Tennang. Cè' lolona, Kè. Dâ' remma jhâ' èlmona ro-ro. Dhâggi' pakon abâjhel, abâ' dhâggi' ta' kenna'. Apa bân tennang. Arèya mon terro tao, bân tèngghâl jhâlân sakonè' ta' tana, jhâ' dhi' ta' tana. Terus? Jhâ' ngangghuy sandal. Iyâ, norè'. Tennang bân ro. Andi' èlmo bârâmpa bân ro? Du polo, apa dhi can? Du polo apa? Ta' iyâ, du polo apa can tang kanca jiyâ. Iyâ la bân tennang, Wi. Cè' kon dengan masalah jiyâ ano, Kè. Sè binè' rèya matre, Kè. Pa, lè-mèlè kolè' ghâddhâng rowa, mon ta' konèng dâ' iyâ. Lè-mèlè kolè' ghâddhâng, Wi. Ta' iyâ kan mon can orèng toa, lè-mèlè kolè' ghâddhâng mon nganjiyâ. Bânnya' kèra dissa' ro pasien, dissa' ro pasien. Pasien-pasien katengngan rowa. Iyâ, kan biasana pasien, Kè, mon dâpa' dissa' ro pasien. Mon ka roma sakè' rowa, Wi. Eh, dâ' remma? Iyâ, mon orèng entar otabâ parlo dia. Coba bâdâ dhâri Bandung, Sorbhâjâ, Ku. Jombang. Ano di dhimma jâ ro. Baru. Oh. Lapang di rowa, Wi. Iyâ, bânnya'. Bânnya' berarti pasienna. Kèng mon ano, kan manjungku dia. Bân sapa? Sapa jhâ' dhi' bettha? Mayu entar marèna lissa. Ma' mè' bulâ la mangkat, Kè? Oh, dâpa' bâdâ ro, Bang, dulu. Iyâ, iyâ, iyâ. Mayu mangkat, yâ aroko' la tadâ'. Ngala' sepeda, Bang? Enjâ', jhâu dia tempatna. Pentèng kan ta' jhâu. Iyâ la jhâlân-jhâlân bhâi bhânding iyâ. Mayu. Ayo. Ayo. Kè, bellè'è roko' rè. Salam. Toju', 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 Cong. Nah, bâdâ parlo apa, Cong? Ghulâ è ra orèng nèka. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Bâk berrâ' jiyâ, Cong, masalana è ra orèng. Bân, Cong? Ghulâ terro binè' nèka ta' kenna'. Oh, ghâmpang, ghâmpang, ghâmpang. Sombong amat. Kadhinapa syaratta ghulâ nèka pastè terros kenna' dhâri binè'? Oh, ghâmpang masalah jiyâ ghâmpang. Ka'dimma ghulâ? Hah? Ghulâ. Oh, bân bulâ. Abâs rowa. Oh iyâ. Bâk berrâ' nèng bân, Cong, sapasa. Èngghi. Dhina jiyâ harus guru jhâ' engko' sapasa. Binè' bân, Kè, kok mèra' tampèk, ta' osa ajhâgi rè. Iyâ, mon masalah binè' rè ghâmpang, jhâ' ngibu. Mon dhin sapa nyamana? Alwi. Alwi. Oh, Alwi, Alwi. Dhâri dimma, Cong, Alwi, Cong? Dhâri Baranang, ghi. Oh, di Baranang. Masok, masok di TV. Masalah jiyâ ghâmpang, Cong. Asli mon dhin bân ta' osa pasa, jhâ' ngibu. Tapè transfer mingko, energi mingko. Kèrèm, Bâ. Online. Online. Online, online, langsung. Online, bisa. Takèlè ro dhâggi' langsung akodungan entar ka romana bân ro. Oke. Sè, mon dhin bâ'en, ano, Lutin. Lutin. Oke. Bâk berrâ' mosona bân rèya. Bâdâ apa? Mon dhâri terabâng nèngko' rèya, moson rèya andi' èlmo tello' rèya. Berrâ'. Berrâ'. Tapè jhâ' ano, jhâ' rèya maksudnya ro, jhâ' bâter bâ'en. Engko' langsung transfer è dhâggi' engko' ka bâ'en, Cang. Takèlè online, online ghi' nèka? Online dhâggi'. Masalah dhâggi' ano, takèlè ro makè moson, ngabâs bâ'en langsung buru. Jadi jârètan jiyâ. Ti jhâ' ter-bâter masalah minggu-minggu langsung ètransfer, ah. Ti jhâ' kaloppaè pèssèna transfer lagi. Nomor rekening iyâ mingko. Masalah ghânika kan ghâmpang. Oh, siap. È budi. Oh, è budi. Tennang, oh, iyâ. Tennang. Mon bân, Kè Alwi, ghâmpang sardi jiyâ. Napa? Sèttong. Andi' sogi pèssè. Andi', Bâ. Sèmènè. Oh, sèmènè. Ah, sepeda motor andi'? Andi'. Oh, andi', tennang, andi'. Jhâ' kaloppaè andi' sepeda motor, essè'è bensin makè entar lèn-jhâlânan, mèla jhâlân. Mon dhin bân Kenapa? Oh, ghâmpang dhin bân jârèya. Mon moson, masalah moson rè lakar. Mon terro ngabâs bân terro, ngabâs bân buru, ghâmpang. Ngangghuy pèng-topèngan. Mon ta' Kecap napa? Bâ, bâ, kecap naga dissa' nèng ghi' buru ghâmpang mingko èkèrèm mingko, ya. Iyâ. Bâh, ma' kata ta' parcajâ ma' lè' ghellâ'ân kangko'. Enten, parcajâ. Kangko' rèya atapa tello arè tello malem ta' ngakan, ta' tèdung. Ta' ngakan ghellâ' ya kèng tadâ' sè bherri'na, ta' tèdung ghellâ' bânnya' rengngè' dâ' iyâ. Oh. Tikel terus ghulâ marèn, Kè. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Sambi kalakowaghi. Oh, siap, siap. Pèssèna è budi. Kan gratis. Tikel manabi pèssènan ka, yo tangan. Oh, oh, tangan. Kèng mon pas sukses, bâli dâ' enna' bân jhâ' bâbessè bân. Kè. Ngibâ embi' soko tello'. Osa nyarè jhâ' ngibâ. Dongki, siap, iyâ, iyâ, siap, malarat, siap. Hah? Malarat. Ghâmpang, tolgis yâ bâdâ kakè tello'. Tikel bâli terus. Oh, iyâ, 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 iyâ. Bâdâ ka roko'. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ. Kè. Assalamualaikum. Salam. Uh, jhâ' na'-kana'. Engko' saghulâ dâteng pèssè juta'an. Kok la yap-sèyap kalambhi, kacamata la dinano, ya. Pas ghi' èotang. Hai guys, jangan lupa like, share, comment, and subscribe channel kami, Warung Project.